Ulda di buha, panamuna na Maurida Yesus Kristus. Na igi kan atida ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba dadi pababaca ya na renungan yayi, mala kata habayang. Yagam o Mauri huhu anamu, ba makahoru karada ta hagamu, ba mapaoha pamalangu gia na ngaramu. Mulana au ka dika Mauri mapadikanya na awangu ia ka na tana. Mawoli ya bolu daba na maaingu ta pintana. Ia ka nyia makika ya huhu anamu. Malangumu ka Mauri, ba mu pawa rada gama haingi ladu haingi ladu. Taka tarahi na ya Mauri buhangu meka parangu ya na pulungum. Woga maka namu pengu manyakat, karaka piakuna. Ba matingi ya, ba marangu ya na pulungum, dangka mamaka ba mpahalaku ya ta murukuma. Mulana i Mauri Yesus Kristus, ia ka dika na pmanima, di mataru bani, ba mawatu hailang. Amin. Ulda di buha, na renunganda duta tarahi na ya, ta deki ya walung ta buku renungan Wasiat. Na judulna, na paoya paangungu. Walungu ta kitab Masmur, kawodu 133. Na papatadada, ia ka dika na bajaru 1 na mawina na linguna. Hopu makalungi, manga na paege ati, jaka da moruku pabuhangu, da mapaul dadungu. Masmur 133, bajar kawunga. Ulda di buhagu, ainya na ana kareja ta kota bakulu, na matubu kabokahu na kaboguruna. Na kareja nau, na tubu ta dalu pabuhang, ba na paoya paangungu ta olina. Ba aikang ka tau bua, mahina di na mai ta kareja nau, dia ka ta gara ula bali na ta kareja, da kai ya ta lima, da hima ya ta aba, da raga ya, da panewi danganya, manga da paloga mai danganya, ba da paloga mai danga pangalanya, waingu aplikasi chat. Na paoya paangungu ta kareja nau, dia ya na pakali panewina na kabogurna, lapa ba aingu uli dadida. Mabuhang papakeri, ba da lo pakareja nau. Na paoya paangungu, na pabuhangu ta olida. Na mamerang nau, ba di panewi neka. Na matuluhi na Masmur yayi. Na Masmur yayi, Masmur siara duna. Da Masmur siara, ia da pakali loduda ta lara. Na tau Israelu, ba na kadekalu, ba na lo pakareja ta Yerusalem. Ta lara palina, na dangu na kadap mapadibakungu, na dangu na karaga mapahabarungu, na kelangu, na parampoku, na mapayema ta lara. Taka ba ai balinya na kahaingungu, ia ka na pabuhanguda ta olda, na biha ka ba da halakunya na mabuat, ba na telaku. Uli buhagu, ba ta dadi ka ka tau kareja, ta karejada, ainya na daitu tidunguda. Kata paoya paangungu. Karaka piakuna, ba na dadi jaka ba na tubu na pabuhangu. Na uma kareja na mabakulu, dapa aimangu artina, jaka nauda na binu waingu tau mapagoro-gorung, mapamuhungu. Taka dia paka ana uma kia na karejamu, biha ba na tubu kabokahu, ba na bakulu, mulana ba ainya na paoya paangungu, ba ainya na pabuhangu. Amin. Mala kata habayang. Helo yagam o Mauri, nia ma huhu anamu, ba ma pamalangu raihu gia na ngaramu. Manga meka patengi parangu ya na lipulungum. Woga maka namu kalua, ka mpeku maka ba mpahalaku ya. Ka peku aikinya na paoya paangungu ta kaboguru. Ka aikinya na pabuhanguma ta olima. Dangka na peku tubu kabokahu na kaboguruma. Duma na padedu waina na ngaramu ta pintana. Mulana i Mauri Yesus dia ka dika na pmanima. Amin. Dednauna ka ulda di buha na renungan rahina ya. Abi bula kinya ba mi like, subscribe, dia ka ba mi pabarinya ta olimi. Dia ka taumi nauka, mera ka ina ka ba mi manga padeki dumami. Ba mi wewarnya na lipulung na Injil, nia mi dia ka na YKB. Mauri Yesus na wogi mi wai maringu raihi dia ka wai malalalanga.